Ibe telung tak, misuiyibe ringting lung lei de na, miramme ne michu ’nnum tewbuibe telung lung ra lei kacheube lam ge keduine anui pinsang gai ke lei. Neka aige rasam bam ne ngai Samrekum pedum, peruak 25 gu pedum 13 gene acheu rang lei. Hechit ting ge kebun kahegeibe gum ze lungsangtewpeu, hepâupaupeu â pechu lang gaime hangge chang lei. Pa ne pe pau lungsuitew rechi da gai bei de lei, seu lei. Aize ’nnum tewdau bibe kau ziemmena hangkat ne, pe guâ ’nggua ra hangge lang gaibe peu ze, pe lung wangchang ze, pe lung tew hegei tenai ra hangge, pe suitew mi ra hangge tew lu lei, seube ze rasam gene anui hangge ngau lei. Chigum ze, miramme ne nang chu ’nnum tew kami tâne nang du nang suibe ’ntaubi, ’ntaubi, ’ntaubi hang lei. Miramme ne nang chu ’nnum tew ta di da sa, nang suiyibe, zai nang lungsui ’nta pe lak tibe ’mpia hedau gu lei. Chine miramme ne michu ’nnum tew bam rabe, zai ’nnum tew tâne nang dage nang ranchibe bam lei. Miramme ne nang chu ’nnum tew ta dibe luage nang dage keyibe du pe tabi, pe tabi, chaibi, chaibi, gabi, gabi ’ngkeu bam gu lei. Nang suiyi ze, nang lung bam nei dizai âne, miramme ne nang chu ’nnum tewdau bibe telung, miramme ne nang chu teilung dau bibe telung ge lung gai ra lei kacheube ze I rang gai lei. Aize herasam ne rangme kau lei. Paul ne Timothy ze anui hangge pa ’nda yibe tew ze rang gai lei. Aige rasam bam Philippime 2 gu ge rang gaibe sam bam ze, kane Timothybe dage pemihungbe bambe ze ningnui chî lei. Pa pe na ne pe peu dage gum ze pa ne achu gospel tage ’nggua gai be tak zeu aseu ze rang lei. Timothy ne pe lung kai ze lungsangtew ze ’nggua beibe ze, Paul du ’nggua ze tâtew samai beibe ze, haimena ne chî bambe ziegene, Paul ne Timothybe gu gut yibe zene, pa ’nda tew ze, lungsangtewbe zene, pa ’nda tew ze rang gai lei. Ziemmena ne, mi ne samsa lube luigum ze, lung la mei, lung mak mei, hebe ze, michu pie ze, mik ze bamme kau lei. I rabe sa ena, pa du i mi i mak mei, seube du ’nchat pie kau lei. Chidaze, i lei sua ma, nang lei sua ma, hangkatne mâ ibe sa e za pa ’ndaigum lung meibe ze ’nchat du ’nchat pie kau lei. Aseu daze, i rabe telung lungbe ze, sa lube gum ze, mi sam luigum ze, tatkeu ra. Aine, nang sam gum ze, namai nang lung la mei, lung mak mei, kaseube ze, nang runne, i du a runne, kekat chu, michu neu ai ke lei. Ze nangnui lung, kambaibe tak ramme ze, ziemmena ne ngau mak ze nang ’mbai lube telung tak siabe ramme ze, la mei ga mei. Chide ’mbai lu bam zai ’ndu rang au ka kau dage, chizene nang suibe, phuilak lei kaseube, chibau bam za phuilakbe du lang mei lei. Nang chu, ’nnum tew dau bui kau mei, ’nnum tew di mak kau mei, kaseube du nang ka runne, anui ning ai ke lei. Nang ringting ge, sui ze lung ra dizai ne, ’nnum tew buibe ringting lung ra, ’nnum tew buibe tâtew tew ra, ’nnum tew buibe lungsui pung lu ze, anui lung ra hangge chang de lei. Chine, helung ka’nchibe, naimi gu samria tei kamibe, mi sam ge sapbe, sa lube luigum ze tâtewbe, chige zene, anai zu miramme ’nnum tew dau gu lei. ’Nnum tew dau ze, miramme ne ’nnum tew buibe ziemmena hangkat chang dizai ne, anai ringting ze, anai misuiyi ze ’ntha ranga ze, ngup chup ze lungbe ringting chang gu lei. Chine misuiyi ’ntha ze lung ra ning lei dizai ne, ’nnum tew dau buibe katelingbe ziemmena hangkat chang rai lau seube ze, herasam gene ngau lube luigum ze rang ai lei. Sapkailume, pe lung ge ’nnum tew buime, suiyibe ringting lung lei ze sapkailume leine reige, Hera ne hingnam gai zai tew’ntipeu ge peichang lei.